Mai dawhkaw châ ta, dawhkaw he na kha za pasô ngâsâ hih ta. Ano poi mri ra kha la, a chô lâ tawhta ama liuna pa pôh pa, ama sapa pôh pa puo kha. Ama hu chô lâ a ngia khai tei ta. He, ama kha la, ama bang na, ama vai na pakô pa na sa tawhta dawhkaw hih ta ma la hluh ki chai ta. Châ awpa nata, hih pa vaw vlog chhuah ta na ti he. Vaw chei kaw hih ta. He sa hih, thei pa pa tun ta, i fan hih thei ta la. Kha za pa bui na an chai ta ta, phone ta. Kei khâu chai na ta, vaw ên hai ta kha. Ta ma chô ya, na chô khai hih ha. Antenna hawh chi sano hnei ta. Sa kaw rau ta ni pin hau, he. Nak di da phin cha chô pa nata he le he a bu ta chô le sang ta. Le he a pi bi no pan ta, dawh a pa ze. A khi thi khai mi. Ta pa pa chan ta. Bu he le vaw pa si hi o thak la. Kha vi ko cha sala cha lu koi. Kuli dawhkaw tawm pi zy ta, ga liu ko. Dawhkaw tawk ka cha. Ayu dawhkaw tawpa anta, a hapa yu ta. Vaw plap sio. Di ka liu no. A hapa sa ta. House guard châ ta. House guard. Ki tum ta kha ya. House guard. Ta tao ti nai ta. Panô ki che ta a la ta. Râh lai ma ta. Jipa nai ta râh lai ma ta. Kha cha se sala. Kha bik vop la vi li ma. Kha pam hau hoi o pa ta nâma vaw na bi sei kho no. Hoi o pe khai ma am ta nga ji kho cha ta. Chu la hei ve ta li li sai ta lu lâ a ve he. Phei charu hnei ta, antenna he sano hnei. Ha hi hnei ta tiang sa ha. Chu la to chu he hlau bu po thei ta chia ching sa ha. Khâu vi ko cha sala, chô pha khâu pe kho. Cha li koi. Hu li ta pa chang a hu ma thu cha ta. A hrak ta. Hop hu i be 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 ta. Yo pa me veranda lâ he a vaw zaw ta, a vaw chak de bo. Stand na hawhta ma a vaw pa na rit la. Stand hawhta ma a vaw pa na rit la. Vo su vis la. Chia chi ki ta wa. Ho du na, chô patlai pa zy, tlô ki ta. Chavâta he lâ vi ki la, ki ta tu pa. Wa pa cha chô ki ta. Kha vi ho cha sli chi pa na rit. Thu pa ta to vi hei pchi cha ta. Hei pchi hei chô patlai pa hri. A phei le tu a vaw chi tu ta. Ti zy ti thai ta, ti cha vaw kin kho za chi la ta ma vaw li tu. Chavâta hei pa u li nop ta la, pa thai chi o pa ta, a ki pa zy ta, a chô zy. Tu tu o pa cha. Kha vi ko cha sli cha pa na sa thei chô pa cha. Cha le koi. Zi tu pa ri cha ta. Zi to bu pa ta. Ki ta. Hmô pa che thei lu me. Cha ta ra pa ngi ta. Ti po kha hmô pa ti pa nei ta. Ai, hmô pa ti nga pa la. Tna tli mau kha. Chu ki thai kho cha ta. Zi to bu ta kheihta ma vaw pa tu thei ta pa cha ki la. Ko chu ki thai bu a zaw thei. Ma thlon hei ta. Za ngau li poi cha ta. Rau chu hei pa tling sa ta. Thak pi sai pa rau phu ta. Antenna hnei ta. Phei sapali hnei yo. Phei sapali hnei. Ku chu ki thai ta, chu ki thai na hu sei ki che ha. Chai chaki lo ki che ha. Bei im che lo tu na. Nata dek chi im che lo pa thla tu na. Kha vi ho cha slai chi pa na sa thei chau pe cha. Lo mu pi cha ta. Lo mu ti pa cha. Ima a ki pa populate ta a vaw bai ta. Ho cha thi pa ho pa khang ta, te vi vaw thi ho. Lo mu ti pa ha, a mi sei ti pa leipa ta. A mi lu nga sa ta, mi ti sai tu ta. Chavâta he a chi a chi tu leipa ta, sakla. Phei im populate mi ya lu lâ, phei lu hnei ta. A za thei ki che te. Kha vi ko cha slai chi pa na thei chau pe cha. O hu lu zu to pu pa, mor lia ta mai mom ta nga kha za ta. Mong lia cha spider châ ta. Hu a sak che ta zot thei ta. Za chi li ki che ta. Sakla pa chap che ta, phei hu sachari hnei ta. Sakla sapali, sakla sapali. A mo de de li hu, kheihta ma, antenna hawhpa chi ta, ha te ta, kling sa ta, chi ching sa ta. Kha vi ko cha slai chi pa na thei chau pe ki cha. Yo to ti nâma vaw ba li ma to ro na. Chavâta ji to pu hi nam do ma, do vei. Nam do vei khiah la, kheihta ma nam ki pa leipa, isi po ji ta, ti ke ta nam thi li ma. Cha yo pe, tur nei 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 li pa na kla lo pa ta. A ba la. Screwdriver ki cha ta la nda la tu pa. A ro hu a mai. Cha va a ra pa a mai pa da pa an ta. Vu pa. Ta pa ta cha pai ta. A ro hu pa hi ri pi se thil pan ta. Hu ta pa ka. A la thei ta ro li te ta la. Ba te. Si sa pa ta je kha vaw u te ta. Nam ro kha pa si a. Li po je ta. Nam ro pa sti pa ta ma. Kha vi ko cha sala. Bi ko pa jo cha thei chau pa ke cha. Kha pa nam vaw ha hei ko no.